Hello bai song, lamsogo tini YouTube channel o. Tini 25 tarik, 11 mas, 2024 ni norokno rina thangwi tongo common number. Hwnkhe bai song norok kwtal wngwi tongkha khe channel subscribe khai di tei bell icon no click khai di. Hwnkhe chwng tini oro nailainai, naidi 22 tarik, hwnkhe miya phuru to sonibar to khela off, hai phano borok oro ri rikha borok ni idea o. Hwnkhe khakao 06 bai 16 phaio, hwnkhe khakao aro bo success mankha na hinwi, hwnkhe chwng oro 06 bai 16 no target khlainai tabuk. 06 bai 16. Actually, busy wng tongmani sob somoi riwi maya goti. Khe je somoi common mano, aphuru no 4334. Hwnkhe bai song agini hai jodi 3 kokha hwnkhe 43 tei 34 kongnani chance tongo, norok obono play khai di. Hwnkhe norok nugwi mankha na 4334. Hwnkhe obo chance tongo. Tarpore norokno rinai. Khe chwng oro teisa target 06 bai 16, tini 25 tarik. Hwnkhe oro 7, tarpore 8, 7, 7, 6, tarpore tongo 5, 5, 4, 3, 0, 9, 7, 9, 6, hwnkhe 6, 9, 96 bo norok play khai mano. 96, 69 obo norok play khai di, obo target. Hwnkhe bai song nugwi mankha na. Khe tei kaisa chwng nini 06 bai 16 no chwng plus khai di, plus khai khe 2, 1, hwnkhe 12, 12, 21 play khai mano, oro 12 bai 21 no. Tei kaisa chwng oro 12, 2, oro 2. Hwnkhe bwswk phai 22, hwnkhe double 2, double 7 bo norok play khai mannai. Pair ni khetre, pair ni bagwi phai wngkha double 2, double 6, tarpore obono hwnkhe double 1, abono target. Hwnkhe tei kaisa 0 house target, hwnkhe norok je ang rimani o play khai nai di. Hwnkhe tarpore norokno rinai house to tini phaikha, hwnkhe oro tongo 6 bai 6 no, tarpore 1 bai 0, tarpore chwng oro nainai kha, hwnkhe oro 3 kubu, 3 kubu, 3, salsa gap, tarpore oro gap, oro 3, ani hai 3, 3, tarpore 3, 3, 3, oro gap. Hwnkhe onek se 3 kogwi thangkha, 3 onek bar kokha, hwnkhe norok 3 no naidi, 3 tini phaikha, hwnkhe bo phai mannai tei dui din swk, ar jodi phaiya hwnkhe bo tei 3 no thwngya yokha. Jodi tini tei khwna 3 no thwngdi, 3 ni goti no. Hwnkhe phaiya hwnkhe tei phailiya. Hwnkhe tarpore chwng nainai house tei ending, hwnkhe norok house tei ending o bisingo hwnkhe 0 tei 6 norok thwngwi mannai, tarpore 1. House ending o bisingno phainai, norok je bomo chajak abo norok play khai di. Hwnkhe khakao norok oro buji mankha nai. Hwnkhe tarpore norokno chwng tei kaisa target tei manna nai gana. Tarpore agio 06 phaikha hwnkhe tamo phai o kaisa target. Hwnkhe chwng naitongnai 06 ni loge tamo tong. 06 ni loge hwnkhe chwng oro omo hwnkhe double 4 phaio. Hwnkhe chwng double 4 bo target chini. Tarpore obo bo naidi, 6 hwnkhe chwng oro 6, obo 6 hwnkhe naidi, obo kintu sorry, oro 6 ni 63, tarpore 6 ni 43, hwnkhe chwng norokno je rimani 43 tei khaina kadi, tamani khe obo 3 ni manjai tongo. Tarpore 6, 06, nai 06 ni 03 phaio, hwnkhe 06 ni 81 phaio. Hwnkhe norok obo play khai mano 03, 30, tarpore 81, 18. Obo norok play khai mano, norok try khai di. Tarpore tei duita ongko nai kana. Tei ta kwrwi ni kana. Tei kaisa chwng oro haino hai mankha. Naidi, 06 ni phaikha 06 no double. Je norok 06 side, 06 side bo norok repeat play khai mano, phaina phano chance tongo. Hwnkhe tei chwng naitongnai, tarpore oro bo tongo naidi 565, tei chwng hwnkhe 5665, 5665 o norok play khai mannai. Tarpore je norok muchungmani abono norok play khai di. Obo to just kaisa norokno agini phaimani formula phunukmani se. Hwnkhe oro bo naidi 06 side hwnkhe 39, hwnkhe 3993 bo norok target norokno rijak, 3993 bo play khai mannai. Hwnkhe tarpore tini hwnwi aswk tai thangliya, aswk thangsinai. Hwnkhe khakao norok orono buji mankha nai. Hwnkhe tini ni tarik no kaisa play khai di. Tini ni tarik hwnkhe 25, 52, 52 ani important bo wngjago. Hwnkhe 43 no bo important wngjago, tamoni khe 34 phaijakni bagwi. Hwnkhe khakao norok buji mankha nai. Tini bagasno.